Tolong, tolong, tolong! Eh, tolong, Joni. Tolong, Joni. Eh, tolong. Eh, ba baumu? Cou si ma diki pete nggomi sara pete haju ka'a ke? Cou? Mada re wunga ngena ku mbe'e, mai sia doho mone re diki pete lalo na mada sara haju ka'a. Be ku sia doho re? Wati bade ku mada ta be ku mbi lao kaina. Aih, ando da ngoam nahu nggomi wunga ne'e angi ntoin de, ngena kantiri pu mbe'e re, ain bata bero salaho. De au ake, ba bata bero tahom re, diki pete kai ba dou sara haju ka'a ke. Ngena-ngena kantiri pa mbe'e re ni, bata bero salaho nggomi. Wa'ura bade ba nahu cou ma diki nggomi ke ni, la Saharu labo la Beni ma tau rawi ke, sama ngena labo mu mbe'e. Maira ta lao dula ra, mai wali sia doho pede re, na fou ku ndai, maira. Hah, maki e. Terima kasih, terima kasih, pai tiwara ita di ndadi bune ku. Eh, biasa ampa ede re. Sesama manusia, arie, harus cua bantu angi romo ku, ti loam pa ntanda ni'i kandede. Eh, ma hido si arie, wara warung kompe wengkel la Alam ka, lao ngaha lalop ta aka ka, ngoa lop ngara nahu ni. Iyo, madam lao. Eh, ain pana, mbei ja nomor HP ni, siapa tahu ndai loa PDKT wali arie, loa campo keluarga ndai. Irae, mada wati du ca'u ku ne'e angi labo ita wali, mada wati du sanggup ku di ma iha ade wali. Lao ngupap siwe makalai ka, ncir mai hako mada wali ita re, lao ra. E mai e, eder ka ingge-ingge weki. Wa'ura bantu ba nahu, nggomi wati ca'um tarima wali cinta nahu. Au wi'i kaimu wekimu? Moda losa eli nggomi ma tola nahu, sama la losa ta'i si losa eli nggomi re. Midi. Nangi samampum, kanggica satenggom, tiwara dou ma ringan ta ake. Cou ma kaum tolak cinta nahu, ede di iumu. Wa'ura bantu kacacaru ba nahu re, ake na totola waliku. Iupra. Siap. Maru labo panihi ta ake.